ཚང་མ་ལ་ཡ་འཚམས་འདྲི་དང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་ལྟ་བརྩོན་འགྲུས་སྟོབས་ལགས་ཀྱིས་ལོ་རྒྱུས་ཡག་པོ་ཞེ་ཅིག་གསུངས་གནང་སོང་། ད་དུས་ཚོད་ཐུང་ཐུང་ཡིན་པས། འདི་ནས་བོད་གཞུང་ཚབ་གནང་བྱས་ཏེ་བསྟན་འཛིན་ལེགས་བཤད་ལགས་ཀྱིས་བཀའ་མོལ་ཞུ་ནས་ཡག་པོ་གནང་སོང་། ངས་ད་ལྟ་ཞུ་ཡ་འདི་འདི། གྲོས་མཐུན་དོན་ཚན་17གྱི་ཆབ་སྲིད་དེ་ག་རེ་རེད་འདུག The politics of 17 point agreement. འདི་སྐོར་ལ་ངས་ཅིག་ཞུ་ན་བསམ་སོང་། གྲོས་མཐུན་དོན་ཚན་17གྱི་ཡིག་ཆ་འདི་ད་ལྟ་རྒྱ་ནག་གཞུང་གིས་བོད་ཞི་བའི་བཅིངས་འགྲོལ་བཏང་ཡིན་ལབ་ཡ་དང་། ད་ལྟ་མུ་མཐུད་བྱས་བོད་སྒང་ལ་བཙན་གནོན་བྱས་ནས་ཉར་ཚགས་བྱེད་ཡག་གི་ལག་པ་ཕྱིས་ས་དང་ཡ་ལ་དཀྲིས་ས། ཡང་ན་ཁོ་རང་ཚོ་གི་ལོ་རྒྱུས་ཡིན་ཞེས་ཁུངས་བསྟན་པའི་གི་ཡིག་ཆ་འདི་གི་རྩ་བ་འདི་འདི་ཆགས་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། འགོ་བཙུགས་དུས་གནས་སྟངས་དེ་ག་རེ་རེད་ཤག་བར་སྐབས་གཅིག་ལ་འགྱུར་བ་ག་རེ་ཕྱིན་ཤག་ད་ད་ལྟ་ག་རེ་བཤད་ཀྱི་འདུག་ང་ཚོ་འདི་ཡག་པོ་ཅིག་བལྟས་པ་ཡིན་ན། དང་པོ་ཐོག་མར་འགོ་བཙུགས་དུས། ད་དེ་ད་ལྟ་བརྩོན་འགྲུས་སྟོབས་ལགས་ཀྱིས་ལོ་རྒྱུས་ནང་ལ་དཔེ་གསལ་བོ་གསུངས་སོང་། ཞི་བའི་བཅིངས་འགྲོལ་བཏང་ཡིན། འདི་གྲོས་མཐུན་དོན་ཚན་17ཡིན། དོན་ཚན་17ནང་ལ་ང་ཚོ་རེ་རེ་གཉིས་བྱས་མར་ཕྱིན་པ་ཡིན་ན། དོན་ཚན་17ནང་ལ་གཅིག་ནས་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་དང་པཎ་ཆེན་རིན་པོ་ཆེ། ཨ་ནི་སྐུ་སྒེར་གྱི་སྐུ་དབང་ལ་དོ་ཕོག་རྩ་བ་ཉིད་འགྲོ་མ་རེད། བོད་ཀྱི་ཆོས་རིག་གཞུང་སྐད་ཡིག་ལ་འགྱུར་བ་རྩ་བ་ནས་མེད་པས་མ་ཚད། ཁོ་རང་བོད་ཀྱི་ཆོས་རིག་གཞུང་འདི་གོང་འཕེལ་བཏང་ཡས་ཀྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་ཀྱི་ཡིན། དེ་ཚོའི་གི་དོན་ཚན་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་བྱས་ནས་ལོ་དགུའི་ནང་ལ། 51ནས་59བར་དུ་རེ་རེ་གཉིས་བྱས་ནས་རྡོག་རོལ་བཏང་བྱས། མཐའ་མ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་དོན་ཚན་གཅིག་ཡས་མུ་མཐུད་བྱས་གནས་མ་ཐུབ་པའི་གི་གནས་སྟངས་དེ་འདྲས་ཅིག་གི་ཆ་ནས་གང་ཅི་བཙན་གནོན་བྱས་ཡོད་ལབ། ད་དེ་ནས་ཆིག་སྟོང་བརྒྱད་ཅུ་ཙམ་སྐབས་ལ་ཨ་ནི་རྒྱ་ནག་གཞུང་གིས་ག་རེ་ལབ་པའི་འགོ་བཙུགས་འདུག་ཟེར་ན། བཅིངས་འགྲོལ་བཏང་ནི་ད་བོད་ལ་ཡོད་པའི་བོད་པས་རྒྱ་ནག་གཞུང་ལ་ཡ་གུས་བརྩི་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དགའ་གི་ཡོད་རེད། བོད་ལ་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་བྱས་ཡར་ཐོན་ལས་གཞི་ལ་ཡ་མིག་བལྟས་ནས་ད་བཅིངས་འགྲོལ་བཏང་ཡིན་ལབ་ཡོད་རེད། བཅིངས་འགྲོལ་བཏང་པའི་སྐབས་ལ་བཅིངས་འགྲོལ་ལབ་པའི་གི་བཅིངས་འགྲོལ་འདི་ག་ནས་བཏང་། ཁོ་རང་ཚོ་གི་བཤད་ཡ་ག་རེ་འདུག་ཟེར་ན། ནུབ་ཕྱོགས་ཀྱིས་བོད་སྒང་ལ་དབང་ཟིན་ནི་རྒྱུན་རིང་པོ་གཅིག་གི་ཨ་ནི་ནུབ་ཕྱོགས་སྒང་ལ་དབང་ཟིན་ནི་འདི་ནས་ང་ཚོས་བཅིངས་འགྲོལ་བཏང་ཡིན། འདི་བཤད་ཀྱི་འདུག་ཡིག་ཆའི་ནང་དག་རང་། ད་གལ་སྲིད་བཅིངས་འགྲོལ་བཏང་ཡིན་ན། ད་བཅིངས་འགྲོལ་ནི་ཐོབ་ཚར་སོང་། ད་ལོག་ན་འགྲིག་རོགས། སོ་སོ་སོ་ལུང་པ་ལོག་རོགས། བཅིངས་འགྲོལ་བཏང་ཡིན་ན། ཁོ་ལོག་མི་ད་ཁོ་མུ་མཐུད་བྱས་བསྡད་ཡོད་བོད་ནང་ལ། ད་མུ་མཐུད་ཀྱི་བསྡད་ཡ་དོན་དག་ལ་ག་རེ་བཤད་ཀྱི་འདུག་བོད་ནང་ཡོད་པའི་བོད་པ་ད་ཞིང་པ་འབྲོག་པ་སློབ་གྲྭ་བཙུགས་ཡིན། སྨན་ཁང་བཙུགས་ཡིན། ཕན་ཐོགས་ཞུ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ལབ་པའི་གི་1980སྐབས་ལ་ཡ་ཡར་ཐོན་ལས་གཞི་སྐོར་ལ་ཡ་ཁ་བྲིས་ཀྱི་འདུག་དེ་འདྲའི་བྱས་ནས་རྒྱ་ནག་གི་སྲིད་ཇུས་དེ་འགྱུར་བ་ཐེབས་ཀྱི་འདུག་ད་དེ་ནས་90གོ་གྲངས་ནས་ཨ་ནི་གནས་ཚུལ་ཅིག་ག་རེ་འགྱུར་བ་ཐེབས་ཀྱི་འདུག་ཟེར་ན། བོད་འདི་ལོ་རྒྱུས་ནས་སྔོན་མ་ནས་རྒྱ་ནག་ཆ་ཤས་ཡིན་ལབ་པའི་གི་ཡང་གནས་ཚུལ་འགྱུར་བ་གསར་བ་ཅིག་ཐེབས་ཀྱི་འདུག་དེའི་ནང་ལ་ད་ག་རེ་བཤད་ཀྱི་འདུག་ཟེར་ན། ཨ་ནི་བོད་འདི་1720ནས་རྒྱ་མི་ཆ་ཤས་རེད། ད་འདི་ཁུངས་བཤད་སྟངས་འདི་ཡག་པོ་ཅིག་གཟིགས་ཨ། རྒྱ་ནག་ཁོ་རང་རང་1911བར་དུ་མན་ཇུ་གི་མངའ་འོག་ལ་གནས་ཡོད། མན་ཇུ་གི་གནས་སྟངས་འདི་ད་ལྟ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཕྱག་དེབ་གསར་བ། Voice for the Voiceless། འབྲི་མེད་ཀྱི་མགྲིན་ཚབ་དེབ་དེ་ནང་ལ་ཡང་མན་ཇུ་གི་གནས་སྟངས་དེ་གསལ་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཕྱག་དེབ་འདི་ནང་འཁོད་གནང་ཤག་ལོ་གཞོན་པ་ཡིན་ན་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་གཟིགས་དགོས། དམིགས་བསལ་གྱི་འདི་རྒྱབ་ལོགས་དེ་ལ་ཡང་An Historical Overview ལབ་ཅིག་འདི་ནང་ལ་སྡེ་ཚན་གཅིག་འདི་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་གཟིགས་དགོས། འདིའི་ཐོག་ནས་ང་ཚོ་ད་བོད། ང་ཚོ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ད་རང་བཙན་རང་བཤད་ཀྱི་ཡོད་སོང་ཙང་། རང་བཙན་གྱི་ལོ་རྒྱུས་འདི་དངོས་འདི་མན་ཇུ་ཁོ་རང་རང་གིས་རྒྱ་ནག་སྒང་ལ་ཡར་དབང་ཟིན་བྱས་ལོ་250དེ་ཅིག་གི་རྒྱ་ནག་ཁོ་རང་རང་མན་ཇུ་གི་མངའ་ཁོངས་ལ་ཡར་གནས་བྱས་དེ་འདྲ་ཅིག་བསྡད་འདུག་ག 1911ལ་ཨ་ནི་རྒྱ་ནག་གཞི་ནས་རང་བཙན་ཐོབ་འདུག་ག་ད་དེ་འདྲ་སླེབས་ན་ཁོ་རང་རང་ མན་ཇུ་དབང་མངའ་ཁོངས་ཕྱེ་བ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་བོད་འདི་རྒྱ་ནག་གི་ལོ་རྒྱུས་ནང་ལ་ག་འདྲ་སེ་གནས་ཐུབ་ཀྱི་རེད། མན་ཇུ་གིས་རྒྱ་ནག་སྒང་ལ་ཡར་དབང་ཟིན་པ་རེད། 1720བཤད་པའི་སྐབས་ལ་སོག་པོས་ཀྱིས་རྒྱ་ནག་སྒང་ལ་དབང་ཟིན་པའི་སྐབས་ལ་རེད། རྒྱ་ནག་ཁོ་རང་རང་སོག་པོའི་འོག་ལ་དབང་ཤོར་བསྡད་ཡོད་རེད། འདི་འདྲའི་ཅིག་གི་སྒང་ལ་ཡང་བོད་འདི་རྒྱ་མི་ཆ་ཤས་རེད་ཟེར་ག་འདྲ་བཤད་ཐུབ་རེད། འདི་བཤད་ཡ་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། རྒྱ་ནག་གིས་ག་རེ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། མན་ཇུ་འདི་རྒྱ་ནག་མངའ་ཁོངས་ཡིན། མན་ཇུ་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཡང་རྒྱ་ནག་གི་ལོ་རྒྱུས་ཡིན། གཅིག་བྱས། དེ་ནས་ཕར་རྒྱབ་ལོགས་ཕྱིན་བྱས་སོག་པོ་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་རྒྱ་ནག་གི་མངའ་ཁོངས་ཡིན། སོག་པོའི་ལོ་རྒྱུས་འདི་རྒྱ་ནག་གི་མངའ་ཁོངས་ཡིན། ལུང་པ་ཟ་མི་ཟ་མ་ཚད་ལོ་རྒྱུས་ཟ་གི་ཡོད་ད། འདི་འདྲའི་གི་འཁྱོག་བཤད་བྱས་ནས། ད་ལོ་རྒྱུས་ཁོ་རང་ག་རེ་བཤད་པ་ཟེར་ན་གཅིག་མཚུངས་ཀྱི་ད་སོག་པོའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ནི་རྒྱ་མིའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཆགས་བསྡད་རེད་ད། ད་འདི་ནས་ཕར་ལོ་རྒྱུས་བཤད་ནས་ག་རེ་བྱས་པ་ད། རྒྱ་ནག་གི་རྒྱལ་པོས་ཨ་ནི་བོད་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་33པ། སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ་ལ་ཕུལ་བའི་གི་ཨ་ནི་མནའ་མ་བྱེད་རྒྱུ་ཕུལ་བའི་འདི། ད་ལོ་རྒྱུས་འཁྱོག་བཤད་བྱས་ནས་ཚུར་དབང་ཟིན་མིན་ལབ་དགོས། བྱས་ཙང་འདི་འདྲའི་འདི་འདྲའི་བྱས་ནས་ལོ་རྒྱུས་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ལོ་རྒྱུས་འཁྱོག་བཤད་བྱས། ལོ་རྒྱུས་སྒང་ཆབ་སྲིད་རྩེད་ཀྱི་འདུག་བ། བྱས་ཙང་གྲོས་མཐུན་དོན་ཚན་17འདི་ད་ད་ལྟ་གནད་འགག་ག་རེ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། རྒྱ་མིས་བོད་ད་ལྟའི་གནས་སྐབས་ལ་བོད་རྒྱ་མི་གི་ཆ་ཤས་ཡིན་ལབ་པའི་གི་ཡིག་ཆ་ལོ་རྒྱུས་ཨ་ནི་ཁུངས་སྐྱེལ་ཡིན་ལབ་དེ་འདྲ་ཞིག་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ལོ་རྒྱུས་ནང་ལ་ཡ་བོད་དེ་རྒྱ་མི་ཆ་ཤས་མིན་པ་དེ་དཔེ་གསལ་པོ་འདུག་བ། ག་ན་སོག་པོ་རང་གིས་རྒྱ་མི་ཟ་བསྡད་ཡོད་རེད། བོད་ཀྱིས་རྒྱ་ནག་ལ་ཡ་བཙན་འཛུལ་བྱས་བསྡད་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་རྒྱ་ནག་ཁོ་རང་རང་མན་ཇུ་འོག་ལ་ཡ་དབང་ཤོར་བསྡད་ཡོད་རེད། 1911ལ་གཞི་ནས་རང་བཙན་ཐོབ་རེད། ཐོབ་པའི་གི་གཞུང་འདི་ཡས་ད་ལྟ་རྒྱ་ནག་མི་དམངས་སྤྱི་མཐུན་རྒྱལ་ཁབ་ལབ་པའི་གི་གཞུང་འདི་མ་རེད། People's Republic of China འདི་ཡས་མ་རེད། Republic of China ད་ལྟ་ཐེ་ཝན་ནང་ཕྱིན་ནས་རང་བཙན་ཡིན་ལབ་ནས། ཐེ་ཝན་རང་བཙན་ཡིན་ལབ་ཀྱི་འོ་འདི་གཞུང་འདི་1911ལ་ཡ་དབུ་བརྙེས་རྒྱུ་རེད། རྒྱ་ནག་མི་དམངས་སྤྱི་མཐུན་རྒྱལ་ཁབ་ཟེར་མཁན་འདི་གསར་པ་1949ཕྱི་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་གཅིག་ལ་གཞི་ནས་དབུ་བརྙེས་རྒྱུ་རེད། གསར་པ་བརྙེས་རྒྱུ་རེད། འདི་འདྲའི་གཞུང་གཅིག་གིས་ཨ་ནི་ལོ་སྟོང་ཕྲག་མང་པོའི་བོད་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་སྒང་ལ་ཡ་ཨ་ནི་དབང་ཡིན་ཟེར་ཅིག་ག་འདྲ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད་ད། ཡིན་ནའི་སྟབས་སྡུག་པ་ཅིག་ག་རེ་ཡོད་ཟེར་ན། འདི་སྐབས་ལ་རྒྱ་ནག་གི་ཆབ་སྲིད་དང་མཐུན་པའི་གི་གཞུང་མང་པོ་ཅིག་གིས་རྒྱ་ནག་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱས་ཡོད་རེད། འདི་དྲང་པོ་མ་རེད། རྒྱ་གར་ཡིན་ནའི་1954ལ་བོད་ནི་རྒྱ་མིའི་ཆ་ཤས་ཡིན་ཟེར་བྱས་པན་ཆིལ་ཨེ་གྷི་རི་མེན་ཊི་ལབ་ཡ་འདི་ནང་ལ་ཡ་ཁས་ལེན་ཅིག་བྱས་ཡོད་རེད། རྒྱལ་ཁབ་མང་པོ་ཅིག་གིས་རྒྱ་ནག་མི་དམངས་སྤྱི་མཐུན་རྒྱལ་ཁབ་དེ་ལ་ཡང་ངོས་འཛིན་བྱས་ཡོད་རེད། ཡིན་ནའི་འདི་རང་གིས་ཡང་བོད་སྒང་ལ་ཡ་དབང་ཟིན་པ་འདི་ཁྱབ་ཀྱི་མ་རེད། བོད་ཀྱི་གནས་ཚུལ་མཉམ་འབྲེལ་རྒྱལ་ཚོགས་ནང་སླེབས་པའི་སྐབས་ལ་མ་ལ་ཡ། མ་ལེ་སི་ཡ། ཨའི་ཡར་ལེན་ཌི། ད་ད་ལྟ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེའི་ཕྱག་དེབ་འདི་ནང་ལ་གཅིག་རྒྱལ་ཁབ་ཐའི་ལེན་ཌི་འདི་ནང་ལ་ཡང་འཁོད་བསྡད་ཤག་བྱས་ཙང་རྒྱལ་ཁབ་དེ་ཚོས་ཨ་ནི་བོད་ཀྱི་གནས་ཚུལ་མཉམ་འབྲེལ་རྒྱལ་ཚོགས་ནང་སླེབས་པའི་སྐབས་ལ་ཨ་ནི་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་ཤག་བྱས་ཙང་དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ནས་ལོ་རྒྱུས་ཀྱི་ཐོག་ནས་བཤད་དགོས་དེ་འདྲས་ཅིག་རེད་ཤག་ད་ལྟ་ཕྱག་དེབ་འདི་ངས་ད་ལྟ་ཞིབ་ཚགས་པོ་ཅིག་ཀློག་གནང་བའི་ཞུས་པའི་སྐབས་ལ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་འདི་ནང་ལ་ཅིག་ག་རེ་འཁོད་གནང་འདུག་ཟེར་ན། ཤོག་གྲངས་བརྒྱད་པའི་ནང་ལ་ཨ་ནི་ད་མའོ་ཙེ་ཏུང་ཁོ་རང་ཚོ་རང་ད་ལྟ་གུང་མིན་ཏང་དང་ཨ་ནི་གུང་ཁྲན་ཏང་དམག་བརྒྱབ་པའི་སྐབས་ལ་བོད་ཀྱི་ས་མཚམས་འགྲམ་ལ་སླེབས་ཤག་སླེབས་དུས་ཨ་ནི་བོད་ཀྱི་ས་ཆ་ཁུལ་ལ་ཡར་སླེབས་ཡོང་དུས་བོད་དམག་གིས་གཞུང་དམག་བརྒྱབ་ བྱས་ཧ་ཅང་འུ་ཐུག་གི་གནས་སྟངས་དེ་འདྲ་བྱུང་སོང་། དེ་དུས་ཨ་ནི་བོད་ཀྱི་ས་ཆ་ནང་ནས་ཨ་ནི་འབྲུ་མ་བཙོས་པ་དེ་འདྲས། ཨ་ནི་ལྗང་པ་འདི་འདྲས་བཟས་ནི་ཨ་ནི་གྲོད་ཁོག་རྒྱགས་པའི་གི་གནས་སྟངས་འདི་འདྲས་བྱུང་སོང་། འདི་དུས་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ད་ལྟ་དེ་ཕྱག་དེབ་འདིའི་ནང་ལ་དེབ་འདི་མིང་ཅིག་འཁོད་ཤག Edgar Snow གི་དེབ་འདི། Edgar Snow ལབ་པའི་སྐབས་ལ་ཨ་ནི་མའོ་ཙེ་ཏུང་དཔའ་བོ་བཟོ་མཁན་གཙོ་བོ་འདི་Edgar Snow ལ་ནི་ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་ཨ་ནི་མཁས་དབང་དང་ཨ་ནི་ལོ་རྒྱུས་འབྲི་མཁན་ཅིག་རེད། ད་ཁོ་རང་རང་གི་དེབ་འདི་ནང་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ད་ལྟ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཕ་གི་མཚན་རྟགས་ག་འདྲ་དེབ་ནང་ལ་འཁོད་པའི་གི་འདི་ནང་ལ་Edgar Snow གི་ལོ་རྒྱུས་ནང་ག་བྲིས་འདུག་ཟེར་ན། This is our ག་ས། This is our only foreign debt. ག་ཅེ་བོད་ཀྱི་ས་ཆ་ནང་ཡོང་ཨ་ནི་འབྲུ་མ་བཙོས་པ་ལྗང་མ་འདི་འདྲས་བཟས་ནི་འདི་གི་གྲོད་ཁོག་རྒྱགས་པ་སོང་ཙང་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ལ་ང་ཚོ་བཀའ་དྲིན་བྱེད་དགོས་ཡ། དམར་ཤོག་གཞུང་གིས་ཨ་ནི་བཀའ་དྲིན་བྱེད་དགོས་ཡ་གཙོ་བོ་འདི་ཨ་ནི་འདི་སྐབས་ལ་བོད་ཀྱི་ས་ཆ་སླེབས་ཏེ་བྱུང་བྱས་འདི་འདྲས་བྱུང་སོང་། བྱས་ཙང་འདི་1935གི་ལོ་རྒྱུས་རེད། བྱས་ཙང་1935ལ་ཨ་ནི་དམར་ཤོག་གཞུང་གིས་ཨ་ནི་བོད་འདི་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་བརྩི་གི་འདུག་བ། འདིའི་སྒང་ལ་ཡ་ད་དུང་ལོ་རྒྱུས་ནང་ལ་མའོ་ཙེ་ཏུང་ཁོ་རང་རང་གིས་ཨེ་ཌི་གར་སི་ནོ་ལ་ག་རེ་བཤད་འདུག་ཟེར་ན། ཟི་ཁྲོན་དང་བོད་ཀྱི་ས་མཚམས་ཞེས་བྱས་དཔེ་གསལ་པོ་ཅིག་འདི་ནང་ལ་ཡ་བྲིས་ཤག་ཤོག་གྲངས་234ནང་ལ། Leading the red cavalcade that in August 1935 moved towards the great grasslands on the border of Sichuan and Tibet ལ་ནི་དཔེ་མངོན་གསལ་དོད་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲས་ཅིག་འཁོད་ཤག་ཨ་ནི་དེ་དུས་དམག་སྤྱི་གཙོ་བོ་བྱེད་མཁན་ཅིག་ཅའོ་ཨེན་ལའེ་དེ་འདྲས་རེད་འདུག་བ། བྱས་ཙང་ལོ་རྒྱུས་ནང་ལ་ཡ་1935ནང་ལ་དམར་ཤོག་ད་ལྟ་འཐབ་རྩོད་བྱེད་བསྡད་མཁན་དེ་ཚོས་བོད་འདི་རྒྱལ་ཁབ་ཁག་ཁག་ཅིག་དང་མ་འདྲ་བ་ཅིག་ད་དུང་བོད་ཀྱི་ད་རྐུ་མ་རྐུ་བའི་གི་ཨ་ནི་རྩྭ་ལྗང་པ་ཟ་བ་དེ་ལ་ཡང་བཀའ་དྲིན་ཡོད་ཟེར་བྱས་དེ་འདྲའི་བོད་ནང་འཁོད་འདུག་བ། མཚམས་སྦྱོར་ལགས་འདིའི་མཇུག་མའི་གི་པར་ཅིག་བསྟན་དང་། ད་ལྟ་གྲོས་མཐུན་དོན་ཚན་17འཁོད་པའི་འདི་ནང་ལ་འདིའི་མཇུག་མའི་གི་པར་དེ་བསྟན་དང་། ང་ཚོའི་པར་རང་དེ་ཨོ། དེ་དམར་པོ་དེ་ཨོ་དེ། གྲོས་མཐུན་དོན་ཚན་17གྱི་ད་རྒྱ་ནག་གིས་བཏོན་པའི་གི་ཡིག་ཆ་གི་ཁུངས་ལྡན་འདི་ནང་ལ་ཡ་ད་དེ་བྲིས་ཡོད་རེད་དེ། གྲོས་མཐུན་དོན་ཚན་17བཀོད་བསྡད་ཡོད་རེད། འདི་གཉིས་པ་དེ་བསྟན་དང་། Next session ཏག་ཏག་གླེང་ངོ་། འདི་གི་མཇུག་མ་དེ། འོ་དེ། ད་དེ་འདྲ་དེ། ལེགས་བཤད་ལགས་ཁྱེད་རང་གི་དེབ་དེ་གཅིག་གཡར་ཆོག་ཅིག་ཨ་ནི། དེ་འདྲ་དེ། ཅུང་ཚེ་རིང་ལགས་ཀྱིས་བྲིས་གནང་པའི་དེབ། ཨ་ནི་བོད་མི་མང་བཅིངས་བྱེད་ཀྱི་ལྕགས་སྒྲོག་ལབ་པའི་དེབ་དེའི་ནང་ལ་ལོ་རྒྱུས་ནང་ལ་ག་རེ་བྲིས་ཡོད་རེད། ད་ཅི་ལེགས་བཤད་ལགས་ཀྱིས་ཅུང་གསུང་ཡ་གསུངས་སོང་། དེ་ད་འདྲ་དག་ཆ་ལྟ་དང་། སམ་བྷོ་བསྟན་འཛིན་དོན་གྲུབ་ལབ་དེ་ད་ཁོང་ཚོ་བཙན་པོ་དབང་ཡོད་ཀྱི་ཐོག་ནས་བྲིས་བཅུག་པ་རེད་བ། བྲིས་བཅུག་པའི་སྐབས་ལ་ཡར་དེ། འོ་ཡ། དེ་བྲིས་བཅུག་པའི་སྐབས་ལ། སམ་བྷོ་བསྟན་འཛིན་དོན་གྲུབ་ཀྱི་སྒྲུབ་དེ་ག་རེ་ད་གྲྭ་ཆུང་ཆུང་སྒྲུབ་རེད། ད་འདི་འདིའི་མིང་གི་ཐོག་ནས་དམ་ཕྲུག་ཅིག་བཟོས་ཡོད་རེད། ད་ལྟ་སྟོབས་ལགས་ཀྱིས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན། ལུགས་བོད་ཀྱི་གཞུང་འགྲོ་སྟངས་ནང་ནས་མི་སྒེར་གྱི་ཐོག་ནས་དམ་ཕྲུག་བཟོ་སྲོལ་སྐོར་ཡོད་མ་རེད་ས། པེ་ཅིང་ནང་ལ་ཁོ་རང་ཚོའི་མིང་རེ་གི་ཐོག་ནས་དམ་ཕྲུག་རེ་བཟོས་བཟོས་མ་ཚད་འདི་གི་སྒྲུབ་དེ་ཨ་བ་ག་རེ་ད་གྲྭ་ཆུང་ཆུང་སྒྲུབ་པ་སྒྲུབ་བྲིས་ཡོད་རེད། དག་ཆ་སྐོར་ནོར་བསྡད་ཡོད་རེད། ག་ནས་དུས་རྫུན་མ་བཟོས་ཡོད་རེད་བ། ད་དེའི་སྒང་ལ་ཡ་ང་ཕོད་ངག་དབང་འཇིགས་མེད་ཀྱི་ཨ་བོ་ཇ་གི་གུ་འཇིགས་ག་ཟེར་འཇིགས་དེ་ཕ་ཤོ་ལ་ཨ་བོ་ཇ་གི་གུ་འཇིགས་གཅིག་གཅིག་པོ་བྲིས་ཡོད་ས་དེ་ཡོད་མ་རེད། ས་དེ་ཁོང་ཚོས་ཟ་ཡིན་ཟེར། བྱས་ཙང་འདི་འདྲའི་གི་ཐོག་ནས་ཡིག་ཆ་རྫུན་མ་མ་ཡིན་པ་མ་ཚད་དམ་ཕྲུག་རྫུན་མ་བཟོས་ནས་འདི་འདྲའི་གི་བཙན་པོ་དབང་ཡོད་ཀྱི་ཐོག་ནས་གནས་ཚུལ་འདི་འདྲའི་གསལ་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཞུ་ཡ་འདུག་ངས་མཐའ་མ་སྡོམ་ག་རེ་ཞུ་དགོས་ཟེར་ན་ གྲོས་མཐུན་དོན་ཚན་17ལབ་པ་འདི་འདི་གྲོས་མཐུན་ཡང་མ་རེད། ཁ་ནས་གྲོས་བསྡུར་བྱས་ཡོད་མ་རེད། དོན་ཚན་དང་པོ་བཅུ་ཅིག་ཁོ་རང་ཚོ་རང་གིས་འཁྱེར་ཡོང་ཤག་ད་དེ་ནས་རྩོད་པ་རྒྱག་རྩོད་པ་རྒྱག་འགྲིག་གི་མི་འདུག་ལབ་དུས་ད་འདི་ག་ལ་ཡ་ཐོས་པ་ཅིག་འགའ་ཤས་ཅིག་གིས་17བྱས་ནས་ད་འདི་ག་ལ་ཡོང་རྒྱུ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ས་ཡིག་རྒྱབ་བཅུག་རོགས་འདི་གྲོས་མཐུན་ཡང་མ་རེད། ཨ་ནི་འདིའི་གཞུག་ལ་ད་བཙན་འཛུལ་བྱས་ཚར་བྱས་ནས་བོད་པ་ས་ཡ་གཅིག་ལྷག་ཙམ་ཅིག་གི་འདས་གྲོངས་ཕྱིན་ཡོད་རེད། དགོན་པ་སྟོང་ཕྲག་དྲུག་གཏོར་ཡོད་རེད། ལོ་རྒྱུས་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་བོད་མི་མང་ལ་ཡ་ཚད་ལས་འདས་པའི་གི་དཀའ་ངལ་འདི་འདྲ་མྱོང་ཡོད་རེད། འདི་ཞི་བའི་བཅིངས་འགྲོལ་ལབ་གི་ཡོད་རེད། ཞི་བ་ད་མཐའ་གཅིག་ཏུ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་ཡོང་ཡ་སྐོར་ཡོད་མ་རེད། བྱས་ཙང་འདི་ཞི་བའི་བཅིངས་འགྲོལ་དང་མེད་པ་དང་ཞི་བ་ཡང་མ་རེད། གྲོས་མཐུན་ཡང་མ་རེད་རེད་བ། དོན་ཚན་17རྩ་བ་ཉིད་ནས་ཚང་མི་འདུག་བྱས་ཙང་ངས་རྡོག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 ་ཞུ་ཡ་དེ་ད་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།